آخ عاقبتمون چی بوه، سلامت، چی خراب وابی. حالا ما خومون. مانی، هی دا، دانی خراب ابو. سرما الان دیاری. آرکان. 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 دا، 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 صبح بخیر. وری برنامه دا، جاته جمع بکنم. وری، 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 وری دا، جمع کن، دردت من سرم. دردت، خو بشین دا تا جامونه جمع کنم، دردت وا سرم. صبح بخیر، دردت وا سرم. ماستته؟ ها؟ ماستته دا؟ دردت، تا نکنم جمعشون، ولش. وای وای، ایطو نکن، ایطو نکن. ها، تا جمع تو. ها. فکرت هستم. ها، ای بگه ای. ایزنم تو. تاته، تاته، سی. تاته، اینو. خدا، جمع کن. دا، دیده سالم بو، دیده سالم بو. چه خو جمع ایکنی. خو، جمعشو کن، جمعشو کن. او اول نیسته، تو افتو ستان، من خو او بیارم. تا او بیا، او بیا، او بیا. دا نه، او سرده دا. دا، بده تا او. او راستش، دا سرده دا. ما همه بیارم. دا. دا. دا، چته؟ دا. دا. آرکان. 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 تا بنم سر گاز گرم کنه. دا هوا سرده، دا درو در بارون بزنه چی کنی؟ اوی جلال بیا، جاش ایتونه او بره. وای هیچی نووری دا. اونو باید پاک کنی، نصف سیمان کشه. دا هبر که؟ سرده دا. امرو، امرو تران ایشم می جلال زنگ کنه یا نه؟ تا من خواهی کنم، آرکان. دا، جونم، بیو. ها. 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 جونم. دا، بیا دا. آرکان. بیو. دیگه دا. دا. بیو دا. بیو دا، دا. آرکان. دا، بیا بنداز سیم لاش، بیو دا، بیو. آرکان. دا. مانی بیا، مانی بیا بنداز. میلاد ایسه سی ما یه مقدار هیمه ای ریز، تش نون پز، نون پختن. هم کمکم ایکه، هم ده مثلا سی چو تش درست، چون دوست داشت. الان خم تنهایم. ده هیچ کس نیس چه آرکانه بگره، چه نیا بند سیله چه بسوسه، یا تش راست کنه سیم چه نون بپزم. الان ده همه گازی پزمش، اترم چه هم با گاز کنم، بنو پشت بر. دیه چاره نیس. دا بیو، بیو. آرکان. چی کنی دا؟ چه داری؟ چه تو دار؟ آقا نه داری، سفته. آقا. نه، نیبرم، نیبرم. بیا بری پیش بی‌بی. خرابه، آتش نیسته. فهمست چه، بیا چه. دست درد نکنه. ای بنازم، بنازم. والله به خراب. عاقبتمون چی بوه، سلامت، چی خراب وابی. حالا هم خمش مریضه، ته دو اندرو. تاته جلال. دست درد نکنه. نصف اویره؟ ها. نیو باندر جلو. خاک. سی کری ری وضع اوضاع، خدا بکن بارون هم بزنه ولی کو هم رای اوس خطریه. ها، تو ما اصلا سیمان نه نه او بالا که خونه. نه، اینه ما داشتیم، چه نگیم، او بردش. نه ستو گذشته شو بیه. ولی امسال هم بارون نزه. خدا بکن بارون بزنه. یا خدا. هم شو همی حال، همی رو، همی بچه. ما هر را کار چی. خدا دادت برسه. دست درد. چه داری، چه نیاری، نه، هر چی نیاری، تمام. دست درد نکنه، همی دست درد. های، چی بود، بس تو بود. خو، فهمیدم، وریس ما بپزمش. نه، دست درد نکنه. بچه داری، گناه داری. نه، ایترم، می‌کنمش. ای بنازمه. درش خو داری، درش خو داری، درش خو داری. او پیدا شی. دست درد نکنه. وا. دست درد نکنه. ما گو مثلا مال مسافر. دست درد نکنه. والا یه حاجی سلامت. خیلی ممنون، دست درد نکنه. اومد خیلی دیر، مو گو مثلا چه، مثلا موضوع اینا داره، مثلا. دست درد نکنه. والا بنازم تنه. بابا، خبری که اون بابا. دا، آرکا. دا، اذیت کنه نه دا، بیا بپر دِ برم، پام درد ایکنه. آرکا. وای وای. بعدم. وای آرکا. وای، دِ نیترم، پایلم به دردی، همش مال ای بچیه، هر در به پا دردی، جرم نیترم قشنگ بشینم، هی بپر لو. قد آخلنی. امیر، بو همیشه بپزوری آخله، یک مچیچه. هیچ کنه خیری نیست، چه یه طرف زندگی خشیسه، چه خوشکار زندگی داره. ها، معلومه خیلی. وای وای، سی آرکا، سی خیلی. مو می‌خواستم بپزم تا گوی برو بیا. بیا، مشغول نونی خیلی. بخدا دیدم، بخدا مامانت پاش درد ایکنه، نیتره بپزه. مامانی. میام مادر، میام مادر، میام مادر. نه، سوسی تو دست. بیا، برو برو. یا حسین، دست. مامانی، دوباره صدا داده. دای دای دای، پام، وای، پام درد ایکنه. دای، به حضرت عباس پایلم می‌جره. خوش کردی. وای وای، سگ سرگرمه پاک. مو هیچ کار تنم نیست، ولی به خاطری چه دِ نیترم بپزم، چه تا خیلی طول بکشه تا الو بخوام کنم، سی خیلی نون پختم. دِ چی یه جا بو، یه کیلو ایکنم، چی یه جا چه بپزمش. دا، پام درد که دِ نیترم هی بپزم، به همین خاطر خیلی نون پختم، چی بس یه کیلو نون داشتم. بیا، بیا دا، چای کنم، بیا. آرکا. دا، پایلم درد ایکنه، بیا، اذیتم مکو. آرکا. آرکا. دا، بیا چای بخر، بیا. بیا، پایلم درد ایکنه، نیتونم هی دور ور در بدم، چای بخر. بیا دا، دیگه. بیا دیگه. او. کراسی؟ بیا. مانی، من لو دو. بیا، ول دا، بس ماما. بیا، بیا، بس، بیا. بیا سی گو. بیا. مانیا. مانی. باش بازی که دِ دا. ما گفتمت دِ مکو، مکو، قدر مری. بابا، آخ، پام درد ایکنه. هم درد ایکنه، پایلم درد ایکنه. آرکا. مانیا، چه کردی؟ بووت نیره، دا، بووته. بووته. بووته دا. ره کار کنه سی آرکا. ها؟ بیا. بیا، چه زمینی هردوی. بیا. آقا نه. بیا. ها. ها؟ بیا. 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 ما ولو شدی. ولو شدی. آخه ما شیر خشک گرتم، چند چند هی تموم ایکنه. و پیل هم نیست چه دِ بسونم. با شیر برمت مامانی. مانی، او. دِ پیل نی شیر خشک بسونم سیت، با شیر برمت. چه ماما؟ بیا، بیا، به سر زمین نه، به سر زمین نه. ها. بیا. بیا. بیا دراز بو. دراز بو. نه، اوچو نی دراز بو. وری. اوچو نی دراز بو. دا، دا، ایچو نی دراز بو. ها دا. ها دا. دا، ایچو نی دراز بو. بیا. ما سی بینی چه به چه شی. خو، شیرته بخر تا ما چای راست کنم تا ظرف‌له بشورم، چای بریزم. چای جلویه لیش. چای جلویه لیش. دردت وا مو. بخر دا. مامی. پان درد ایکنی. دردم، پان درد ایکنی، نترم. شیرته بخر دا. شیرته بخر دا، دردت من سرم. ها، بخر دا، ها، بخر دا. بخر شیرته. بخر دا. بخر دا، بشی و بیا. بخر زگیلون. بخر دا، شیرته بخر دا، دده. ببر داخل بشوری. دده. زگیلون. بتا ببر داخل بشوری دا، دده. دا، دده مو. بیا، بیا بغلم، بیا، بیا بغلم. بیا، بیا بغلم. ای کجه؟ مامانی، مامانی. دایی، دایی، سفته بگو ها. دایی، دایی. چه کار ایکنه؟ نشکنی، نرو. آکا، هیچ نیکنه. آکا. مامانی یو. مامانی، اشکنی، پس کنه. آ دای. دا برو، دا برو، دا برو، دا برو. آکا، ماما، بیا. بیا بره. ما داخل. ماما، داخل. اینا بکو، بیا، اینا بیا، بیا. دا، نیخره ماما. مامانی، دا کو اینا. مامانی یو. دا، نیخره، بتا. بیا برو. مامانی، دا برو. ماما، هو، مکن. بیا، اینا بچه تا برو. اونا بودید. بیا، اینا بچه تا برو. مامی. کوش؟ بیا اینه بابوم سر. ایش، ایش، بابوم سر. وردار بیارش. وردار، بابوم سر. بیارش، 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 بیارش. دای، میل زن. ای تا باشو. ما فهمید خیلی. مامانی. مامانیش کیه؟ نه، ایشکه، ایشکه. ها، ایشکه، نه، ایشکه. آ دا. ها. دای. ما مثلا چی بخوریم. آکا. نه، بیا. بیا. تِرُم، بیو. ها بیو. بیو، بیو. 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 بیو دای، بیو. بیو، بتا، بیو. بیو، دردم، بیو. بیو. بیو، بیو، بیو. بیو دا، بیو. بیو تا بریم پاک کنیم سی کرون. بیو، بیو تا بریم پاک کنیم. بیو دا، دا، بیو بغلم. بیو تا بریم پاک کنیم سی کرون. تا بریم پاک کنیم، ها بریم. بیو تا بریم، بیاییم تو. تا بریم تو بخوری، بریم پاک کنیم. هو؟ هو دا؟ هو؟ بیو تا بریم بیاییم سی کرون. تا بریم. دای بیو، دای بیو. تا بریم پاک کنیم. بیو، ارکان. ارکان. دای، بیو. بیا تا تاش ما بخوری. دا، بیو. بیا تا تاش ما بخوری، بیا تا تاش ما بخوری، بلی پاک کنی، بیو. بیو. تاش ما بخوری. دایی. ارکان. مانی. مانی، نه. پاک کنم، پاک کنم. پاک کنم. بلی، تا مو پاک کنم. بلی، بیا. پاک کنی؟ ها؟ بخرش. مامانی. بلی، بلی. مانیا. بیو، بیو، بلی پاک. بیو تا، بیو، پاشو کو. سی کو، سی کو. مانیا. خیلی پاچه، مامان. خیلی پاچه. بشینی. ماشی، ماشی. دای، وری. وری، وری بیا. وری. چله، چله بزا، چله بزا. علی. چله بزا، چله بزا. چله بزا. خو بوسم کو. نه، بوسم کو. مامانی، چله بزا، بوسم کو. خو بوس کو. نه، چله. اونو سی کو. خو بوسم کو. چله بزا. نیخرم، خوت. ها، بخر، بخر، بلی بخر. هیچی نی، بخر، بلی بخر. بخرش. ها، بخر، دردت، بخر. دا، دردت. بخر. ها، بخر. ها، بخر، خوشمزه‌یه، بخر. دا، دردت، بخر. ای. بگو ای. بگو ای. بگو ای. جنبی، جنبی. وای مامانی، مامانی. مامانی، مامانی. سلام بیننده‌یلت کو. سی کو، سی کو، سی کو، بیا بغلم. بیو، بیو بغلم بشی. بیو بغلم. تا بلی بدمت پاک کنی. بیا، بیو بغلم تا بلی بدمت پاک کنی. بیو بغلم. بیو تا سیت گم، بیو. بیو. بیا. بیا، بیا پاک، بیا. بیو، بیو سلام بیننده‌یلت کو. وری، وری. بیا، بگو نخوام، بگو نخوام سی خر. ها، سی خر. ها، ماشی، ماشی. وری، وری تا، وری. ها، سلام بیننده‌یلت کو. بگو سلام. بگو سلام. بگو ما دوستتون داریم. ایمانه حمایت کنین. سلام کو. ها، بیا، بیا بلی هم برشو. ها، بلی برشو، برشو بلی. بگو بیا بلی. بگو بیا. ها، بیا بلی برشو، بگو خوشمزه‌یه. بلی برشو. ها، بگو بیا بلی. بگو مانه حمایت کنین. بگو ماما. خو وری بشو، وری، وری تا بلی کنی، وری، وری بشو. مامانی، وری. بابا، بابا، بابا. وری، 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 وری. اخ کو، وری، اخ کو، اخ کو. وری، وری، وری تا بلی خورد کنی، وری. وری، وری. وری، وری. خو بیا، وری تا، وری، وری. مانیا، مانیا کو. باید، خو. تا باید. اینو بس چه مامان؟ اینو بس خره. ها؟ ها، خو ببریم. بیو، نه. بیو، بیو. بیو. رو، رو، رو. رو، رو. بیو، بیو. اش بیو، اش بیو. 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 ایخره، بلی ایخره. ایخرش. ایخره، بلینه ایخره. ها، ها، نازش کو. ها، ای، بگو ای. بگو، بگو بخرش، بگو مامانی پاشو، بخرش. ها. ها. ها، مامان. ایخرش، سی کو. نه، همونو بخر. ها؟ بگو نوش جونت. بگو بخر، بگو بخر. بهش بگو بخرش. ها، های ایخرش، سی کو، های بلینه ایخره. ها، دا، دا، دا. بلینه ایخره. مانی.